Сюмси черкогуртысь «Рябинушки» нылпи садэ ветлӥсь покчиос шаертодонъя тодон-валан басьто. Удмурт кыллы но лулчеберетлы сӥзем часъёс татын 15 ар ӵоже радъясько ини. Покчиос удмурт шудонъёсын тодматско, шудонъёс вискын кырӟанъёс но эктонъёс дышето, удмурт ӝӧк выл шудонъёс пыр лыдъяны пӧрмыто. Кык, куинь, ньыль, вить, куать. Лыдъян-ӵотамзы нош ӟуч пиналъёслэн но усто пӧрме, угось вӧзазы зэмос дышетӥсь пуке, Евдокия Ильиных. Покчи классъёсты дышетӥсь но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Сюмси ёросысь ёзэтэныз нырысетӥез кивалтӥсь. Удмурт кыллы сӥзем часъёсы ӵем гинэ пыриське. Шаертодонъя музейын удмурт сям-йылолъёсын тодматэ. Печенье но пыжиськом, котьмар ӧтьыто. Татын чугун но луэ, и татын тӥни горшокез но вань, горшокен но можно пуктыны, но горшокын сиён туж ческытгес луэ. Ӵапак Евдокия Михайловна бордысен кутскиз удмурт кылэз дышетон Сюмси ёросын. Покчи классъёсты дышетӥсь туннэ меӵак вера: удмурт кылэз пичиысен ик пыӵатыны кутсконо. Мон дышетӥ, 5 час вал, удмурт кыллы сётӥзы. 5 час. Нет, больше. Арнялы, о. Али 1 час арнялы. Малы соос дышизы? Номыр уз дышетэ уно ик. Хоть кыл, хоть ӟучъёс шуо, на кухонном языке хоть вераськыны, о. Но на кухонном языке но уг быгато. Пиналъёслэн пичи дыръякузы ик сюлэмазы пыртыны но мед отын улоз шуыса, гажан но яратон вордскем музъемзылы, удмурт кыллы, лулчеберетлы но калыклы шуыса. Тыршиськомы, мед пичи дыръякузы ик пиналъёс яратозы шуыса асьтэлэсь анайзэс но атайзэс. И, ӟучен вераса, толерантное отношение воспитывать кариськомы. Туннэ нылпи сад трос пӧртэм шуг-секытъёсты вормиз ини. Нырысь ик пиналъёс ӧжыт ветлэмен юртэз пытсаны малпало вал. Воспитательёс анай-атайёсын ӧз сётэ. Солы луыса, утиськиз удмурт кыл но сое дышетон. Отысь ик нылпиослэн вормонъёссы: кык ар талэсь азьло Элькунын ортчись «Пичи Чеберай но Батыр» вожвылъяськонын Сюмсиысь покчиос финалистъёс луизы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.